Ko e fakaholoaga fakatau nonu mai he tau tagata pua nonu he motu kua liu kamata hake tuai ke he faahi tapu nei. Kua fai tau tuai he nākai fakagahua e fakaholoaga nei ka ko e ni ha kua nākai ha ha i ai e tau makete ke fakafua e tau puke nonu ki ai. Ka ko e tau mahina nei kua mole, kua fakailoa ai he kautaha Reef, kua moua tuai e tau makete ke fakafua e tau nonu ki ai, mo e manako ai e taha matakau i Saina ke fakalahi atu foki. Kua fakatoka ai ke fakatau nonu ke he fale makete he tau afiafi Aho Lotu, matahola 1 tuga mo e kua fitā ni he fakatutala mo e tau tagata he motu, ke he 70 e sene he kilo. Ko e aho ne afi, nākai tokologa a lautolu ne kua hohoko atu. Ko e taha talahauaga foki, kua amanaki e kautaha Reef ke fakalaulahi atu foki ha lautolu a tau fakaholoaga tavili puke nonu ki Samoa. Pehē mai e takitaki he faama nonu, nākai fai maamaaga lahi ia ke he tau fakaholoaga ia, ka kua logona ai ke he tau vala tala tutupu, ka ko e tau fifiliaga pehē nei kua lata ni ke fakatutala ke he tau takitaki he kautaha Reef i Niu Silani.